Shvngbe gaq svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shiqshv̀nlv́m dang nvng cēng we shvngà taq nø, dòbáshí mvnuq taq kèní lúnshì we shiqshv̀nlv́m dang nvng cēng nø tiqdongcè dvtit tvlelv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq, dòbáshí mvnuq taq shiqshv̀nlv́m dang svng vjú zi we dvt gvzà vbá rvt nø, dòbáshí ang mvnuq v́m mì weí góngsha shiqshv̀n we lúmlv́m dvpvt shvla we dvtrì gvzà vbá we svng shá lúnshìe. Dòbáshí ang mvnuq taq vbá we dvtrì nø, vitamin A, vitamin B, vitamin E, vitamin C, vitamin K, tàn dvt, folic dvt, potassium dvt, carbohydrate, calcium nvng protein dvtrì vbá we v́m aqlv́m kvn yúng kvn yv̀ng tiqpv̀n gø íe. Wedø í we dvtrì gvzà vbá we í rvt dòbáshí ang mvnuq v́m mì nìnø, nvrø̀m shiqshv̀n longe tì dvt lúnshìe. Cílán jóng taq vna gùnglv́m svng vgv́m màràe. Vza je we vjúrì svng gø lúnshìe. Dòbáshí ang mvnuq taq mùng dvt vbá rvt nø, pvwá jvt we mvbø̀n dvshaqí gø svrí mvshì rá. Vrá nø chlorine svng shvyúma we mvtaq vitamin C, vitamin B, vitamin K, vitamin A, vitamin E, tàn dvt, folic dvt, potassium nvng magnesium dvtrì vbá we í rvt góng dvbø̀lv́m svng shvyúma rà we íe. Cìyø vdùng taq dvshv̀n dvshv́l ràe. Cílán jóng taq vna yógà, angmè, gòng nø vna bø̀n daqke, dòbáshí ang mvnuq svng shøpmò nø, angtì nvng meqlin chin angtì svmaqcè zá ngò nø, aqòke shv̀n wacè zǿmban vjú v̄l we íe. Dòbáshí ang mvnuq nø góng vkvtshì we svng gø shvyúma rà weí tì dvtrì svng gø shvdúnnae. Wervt nø dòbáshí ang mvnuq svng rv̀ngtúng gvzà vkvtshì we rvtø̀ rì taq v́m aqò nìnø, cígwit nø v́l byo we íe. Vrá nø shvná shvwi vyø̄ we nvng nǿnggøp vdùng taq zøtzøt we svng zǿmbanlv́m dvpvt dòbáshí ang mvnuq v́mlv́m waqì nvrø̀m shiqshv̀nlv́m dvpvt gø gvzà vjú zi we íe. Dòbáshí ang mvnuq nø góng vkvtshì we svng gø shvyúma rà we vgō mvcì nvng dvjù rì svng shiqshv̀n dvzv́r we, kolin dvt vbá rvt nø, mvzøngshìlv́m myv̄n v̄l nø vgō mvcì svng nv̀nggùn zi we nvng nøt mvcø̀n shiqshv̀n dvzv́r we lúnshìe. Ye dvt, dvjá dvt nvng carbohydrate dvt rì svng nv̀nggùn zíòe. Protein nvng dvgá v́m aqlv́m pv̀nrì taq vbá we dvtrì í rvt góngsha dvpvt gvzà vjú v̄l we tiqpv̀n gǿ íe. Dòbáshí ang mvnuq yalòng nø shiqshv̀nlv́m nvng gvzà vdu vbúng we í rvt vsvng té mvlùng í shòngì we v́m aqlv́m kvn yúng kvn yv̀ng tiqpv̀n gø íe. Wedø ínìgø dòbáshí ang mvnuq nvng màbúng we dvtrì gø v̄l we í rvt màdurì gø bǿnsháshìe. Dvt màbúng vsvng rì nø v́m mvdaq we íe. Vsvng vrv̀mí gø ni vrv̀m v́m aqlv́m nø mvdaq we tiqpv̀n íe wvng dvtit tvle dvshvt mvyǿng we íe. Shvngkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀mí shiqshv̀n mòngzø̀r we jejú leq lúnnøng shvngbe gaq svng oqà.